大家平安, djavadjavay a mapuljat, na makatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu. Imaza i tua 1 sulatjan, imaza i tua 1 karan, patju 11 karan. 雅各書1章1節到11節。 Tiaken a ti Yakubu, a sasekauljan nua Cemas katua Malailaing a ti Yisu Kiristu, aiyanga ayayaken tjanumun, a naselaljiak a pasainu tu nazuanga a marka pinili nua Cemas a taqaljaqaljan. Lja vetjek, nu secevung mun tua namapakakaizuazua a sinikilingaw, kalevau. Ayatua kemeljang mun tu nu kilingavan mun tua nu kinisusuan ta Cemas, ki izuanga a nu kiqadilj. Au aicu a patjara nu kiqadilj uta, ulja mun a kemalja kiqadiljan, ulja mun a namaqacuvung angata, a neka nu sikapuapualj. Nu izua tjanumun a inika namaqacuvung a puvarungan, kiqaungu ta Cemas, ki mun a pagawgawvi tua puvarungan. Ayatua tjara masilevan a Cemas a pagawgaw tua napenaramu a puvarungan tua timaimanga. Ljakua ulja mun a namasisaluan a kiqaung, a neka angata nu liklikan. Ayatua azua maliklik a caucau, maru a valivalin anga a viqviq i ljavek, a miguagua sakamaya. Aicu a namaya tucu a caucau a napatalialiaw, a inika naseceker a varung, maya sa kinemnem tu izua uri tavelaken a nema a kemasi tua Cemas. Tisun a namapaula a nia vetjek, kalevau tua pinaljevavavan nua Cemas. Tisun a namanguaq, kalevau uta tua pinaljetekuan tjanusun nua Cemas. Ayatua a namanguaq a caucau, maru vuciar anga a nua cemel a uri pasamaurab. Nu ljevavavaw a qadaw sa vali tua maculjuculju, malaic a cemel, makelu a vuciar, sa kaqulip a kinanguaq. Aupai namaya uta azua namanguaq a caucau, nu kipusengsengsengan i cengceng, ki namaya uta tua vuciar a malaic, sa sikilingaw katua sipasekaparak. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, a namasisaluan a kiqaung tua puvarungan. Tucu a kadjamadjaman a tja sinupu a imaza i tua Yakubu tjayaw a napaleluay a pasemalaw tjanuitjen. A caucau nu kiqaung tua Cemas tua pavayan tua puvarungan, tjara pagawgawvi sakamaya. Namaya imaza i tua katjecaquan a tulu tjayaw, a paqaljay tua Cemas, mana kasizuan tua puvarungan aya. Sa aicu imaza i tua Yakubu a papaulingaw tjanuitjen. Nu kiqaung itjen tua Cemas tua izua puvarungan, tjara napupicul a tja saluan tjayaw. Maya a maru a valivalin anga a viqviq a ljavek, a miguagua sakamaya, a napatalialiaw a inika naseceker a varung, maya sa kinemnem tua izua uri tavelaken a nema a kemasi tua Cemas. Sa nu izua napupicul a tja saluan tjayaw, nakezeng a tja saluan. Tjara langedai sakamaya nua Cemas aicu a tja kiqaung. Aicu mana tja kasizuan tua tja saluan a sikacu a mana tja kasizuan a kitulu tjayaw a kundring tjayaw. Sa titjen a caucau, palalaut anga izua tja puzangalan tjayaw, nu kiqaung itjen tua Cemas, tjara pagaugauvin itjen nu saunini. Ljakua, masanliawliaw a caucau ika kemeljang tua sikiqaung tjayaw, tu a nanguaq a kinakuya. A Cemas kemeljang aravac tua tja salingan tua tja sikiqaung. A Cemas, tjara lemangeda sakamaya tua tja kiqaung. Ljakua inika manu sinilengan tua caucau aicu a tja sikiqaung tjayaw. Sikilaing tua Cemas sakamaya aicu a tja sinikiqaung. Sa aicu a tja kalava tjayaw, nakuya nu ika itjen a kitulu tjayaw, tua aicu a tja saluan, a tja kinemneman tua tja sikiqaung a kinanguaq a kinakuya. Aicu a saluan tjayaw, inika manu penatelengan a kiqaung. Aicu a tja saluan tjayaw, mana kasizuan tua mana izua papatizuan tua tja salingan tjayaw tua tja kiqaung. Lja masizua itjen tua mana namacingki a tja varung a kicevungan tua tja Cemas, sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipapupicul tjanuitjen a mapuljat. Tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, a na kemeljang a masizua tua saluan a kiqaung tua Cemas tu pagaugauvi tua puvarungan a caucau, na puvarung a caucau. Aicu a tja kinikacauan mamaumalj, kumalji a namatainu a tja sulivatan a tja siselapay a tja kipaula. Tjara masizua tua tja saluan tjayaw a makaya itjen a pupicul tjayaw a kiqadilj. Maretimaljimalji a tja kinakemudan tjayaw a tja sicevungan. Tjara nasalinga itjen tu pagaugauvin nua Cemas itjen tua na puvarungan tjayaw. Saka aicu mana sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka lja itjen a na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw, saka kainuli. A nia malailaing a ti Yisu Kiristu, maljimalji a su pagaugau tua nasi, a su ljemakev tjanuaken imaza i kacauan. Kiqaung amen tjanusun a nia Cemas, lja su pusaladjin amen. Su pusaladjin aken a masizua tua na saluan, tu uri na makaya amen a na pupicul a kisamulja. A masizua tjanusun a puvarungan, na pulingalingaw tua nia kinikacauan, su ljinakev sakamaya, saka maljimalji a nia Cemas. Maljimalji tucu a kadjamadjaman a su tulu, uri na makaya nia kasizuan tua nia saluan, uri na makaya nia pupicul, maljimalji. Aya ken a inuli a maleva pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a misaseljang, sumupu a kilaruay tua kai nua Cemas. Lja itjen a na tja kemeljang, tja pupicul, tua mana sinipapupicul, sinipapucaquan tjanuitjen a mapuljat nua tja Cemas. Saka lja itjen a na sulivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。